Program tu chine jin mo di pa pa ya. Ito program tu chine jin. Ropa, ave kuna tun kolo mo ya. Ropa. Sula na ha. Pian kok ko jaga.